He say tâm ndrom samƀŭt Yôhan nkô̆ 15, trong 5 tât trong 7, tâm ban nơh păng ngơi dja. Păng tât tâm ban ma. Xin lỗi. Păng tât he, he jêng n'ging bu ma tơm Kôranh Brah. Lah ndri he, lah he tât bah Kôranh Brah he dơi jêng ka răng nơh mâu? Mâu dơi. Dja jêng nau păng ton, ndri păng mbơh ăn bân. Păng mbơh nơh bu kơt a, păng ngơi lah: Gâp jêng tơm play kriăk ƀâu, khân may jêng n'ging. Mbu nơm gŭ tâm gâp, jêh ri gâp gŭ tâm păng, păng nây geh nau play âk ngăn. Lah mâu geh gâp, khân may mâu dơi ƀư du ntil ndơ ôh. Ô, lah ƀă bân nây. Khlay ngăn ngên. Tâm păng, moh nau khlay tâm păng? Păng jêng Brah, păng geh nau dơi, păng jêng trong, păng jêng nau rêh. Mbu nơm dak nơm ma păng, nsing ma păng, iôt nâp păng, tâm ban he krêp đah n'ging. Lah păng mâu dơi krŏ. Kha lah he geh nau tât êng êng, ƀiălah he geh păng, he geh n'ging jêh, he geh krêp đah păng jêh. Ƀiălah ndơ nau rêh tât Brah Ndu, Kôranh Brah. Păng krêp păng. Ntŭk nơh he hăn, he mâu hôm geh ntŭk êng êng jêh. Lah ueh ma Kôranh Brah. Trong 6: Lah mbu nơm mâu mra geh tâm gâp, bu klŭp păng padih, tâm ban ma n'ging play krŏ, bu dônh mƀăr tâm ŭnh, ŭnh sa păng. Trong 7: Lah khân may gŭ tâm gâp, jêh ri nau gâp ngơi gŭ tâm khân may, dăn hŏm moh ntil ndơ khân may ŭch, bu mra ăn ma khân may. Bu lah ueh Kôranh Brah. Dja jêng nau khlay. Nau khlay tâm he, nau rêh he tâm nau rêh he krêp đah Kôranh Brah. Gŭ rêh tâm Kôranh Brah, mbơh ngơi tâm Kôranh Brah, brŭ hăn tâm Kôranh Brah. Kôranh Brah mra gŭ ndrel. Moh nau he dăn tâm păng, ƀiălah Brah Ndu mra ăn rŏng may. Nau Brah he mbơh săng oh he, nô he, kônh he, wa he. Kha he gŭ tâm jêng kar, moh ndơ he geh, bân lơi chuêl Kôranh Brah, oh nô. Bân lơi chuêl, geh nôk đôi, geh jay đôi, geh prăk đôi, geh ndeh klơ đôi, bân lơi chuêl Kôranh Brah, bân kah gĭt Kôranh Brah. Yorlah Kôranh Brah dơi rklaih bân, bân dơi jêh kŏ nai. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma Kôranh Brah ngăn ngên. Ngăn sai. Deh uănh tâm Yôhan nơh, nkô̆ 15 nơh, trong 14, 15. Păng lah: Lah khân may iăt nau vay gâp, khân may jêng băl gâp. Gŭ jŏ ôp đê̆, lah gŭ ngơi tê tê, khân may jêh bĭch, lah jêh bĭch mâu? Lah ueh ma Kôranh Brah. Păng lah ta nê, lah băl gâp, khân may djôt nau vay gâp, nê ri, tâm âk nau vay Kôranh Brah păng ăn ma phung he. Khlay nhất tâm he. Bu moh ta nê, mâu chroh têng, mâu geh dôih ôh. Ŭch ăn bân ngơi ri tâm bay lah, bunuyh mâu gĭt păng, bân jêng gĭt ri nê. Moh nê khlay nhất, nau he tĭng Kôranh Brah. Puăn ntil tâm Kôranh Brah, prao ntil tâm he nơm. Puăn ntil tâm Kôranh Brah, prao ntil ma he nơm. 10 ntil nau vay. Tâm 10 ntil nau vay nê ri, tâm gâp, tâm lah păng jêng, moh ntil khlay nhất? Ô, lah ueh Kôranh Brah, tap ti mơi. Khlay ngăn ngên nau rŏng. Tơ lah khân may geh nau chroh, khân may mbơh sơm yôk rlăm, ƀiălah nau rŏng khân may mâu geh, nau chroh khân may dơm dơm. Ngăn ngên. Lah ueh Kôranh Brah. Ngăn nâm lah mâu? Kan nây đŏng lah mâu? Ŭch tăng Kôranh Brah đŏng lah mâu? Ô, lah ueh Kôranh Brah. Dja jêng nau khlay, nau rŏng khlay nhất. Tâm he nau ueh Brah Ndu, nau ueh ma Kôranh Brah. Nây jêng he say nau Kôranh Brah păng ŭnh tanh nau he. Trong 15: Gâp mâu hôm kuăl khân may jêng oh mon. Lah khân may ƀư nau nây, ƀiălah Kôranh Brah păng lah gâp mâu hôm kuăl khân may jêng oh mon ôh. Ƀiălah gâp kuăl khân may jêng kon Kôranh Brah, jêng kon gâp nơm. Khân may ŭch đŏng jêng kon Kôranh Brah? Gâp ŭch đŏng nơm. Mâu dơn khân may ôh. Gâp ŭch jêng kon Kôranh Brah. Mâu hôm păng ŭch ăn păng kuăl gâp jêng oh mon gâp ôh. Ƀiălah gâp ŭch păng ăn kuăl gâp jêng kon. Kon đah oh mon moh nau tăng tŭk ê nau tih băng? Kon khlay đê̆. Kon jêng têt đê̆ ma he. Ri băng, he rŏng đê̆, oh mon jêng ni nơh lah, păng hôm e pah ôi. Nê he say, lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh ma Brah Ndu. Ri he uănh, he say dăn he uănh tâm Kan Oh Mon, nkô̆ 16, trong 30, 31. Păng jêh tâm uănh rê lăng. Geh ŭch tu he rŏ, dăn tu he rŏ nê. Păng ƀah phur kơ rơi, tu klô kơ rơi. Răk, khân may lah răk, may kơ bê lah rŏ, may. Ngăn Bunong ngay tê, may. Mong tăng. Rŏ Kan Oh Mon, nkô̆ 16, trong 30, 31. Lĕ lĕ ya. Kan Oh Mon, nkô̆ 16, 30, 31. Păng ăn phung nây du luh, jêh ri ôp: Hơi phung kôranh, mâm gâp mra ƀư gay dơi tâm rklaih? Trong 31. Pôl, Silas lah ma păng: Chroh hŏm ma Brah Yêsu, may jêh ri phung tâm ngih may mra rklaih. Lah ueh Kôranh Brah. Kôranh Brah Yêsu, păng lah, i Pôl, Silas, păng lah, chroh hŏm ma Brah Yêsu, may jêh ri ngih may mra rklaih. Ngih nây lah, ngih nây, mâm nau păng lah ngih? Lĕ rngôch he. Ƀon n'găr he. Ntơm tơm păng rklaih he. Jêh ri păng rklaih ƀon lan he. Păng rklaih he. Păng rklaih oh kon he. Păng rklaih he. Rklaih ur he. Rklaih mĭt jăng he. Nê. Ia he chroh. Khân ay ŭch chroh ma Kôranh Brah đŏng? Lah ueh gâp ŭch nâm he say khlay, lah ueh ma Brah Ndu. He jêng nau khlay, ri nau he chroh ma Brah Ndu. Nâm bu kơ nâm. He ŭch jar lah, he ŭch geh nau khlay, ri he gŭ êp, gŭ dăch, nâm păng. Ri tơbăn he say tâm trong tao, he jêh nau hô, ri hô khlay trong, prăm trong tao. Lah ueh ma Brah Ndu. He say mong ia Kôranh Brah ngai đah he lah dăch? Păng gŭ ngai lah gŭ dăch? Dăch, păng kŏk gŭ ngai. Dăn he uănh tâm ndrôm samƀŭt Nau Tâm Mpơl, nkô̆ 3, trong 20. Păng lah, gâp gŭ râng kơtih mpông jêh ri goh, tơlah du huê tăng bâr gâp jêh ri pơk mpông, gâp mra lăp tâm ngih păng, sông sa ndrel ma păng, jêh ri păng ndrel ma gâp. Lah păng kuăl. He, păng tŭk mpông a ri. Nuih n'hâm he. Kơnh kơnh. Ô, nuih n'hâm. Bu nâm rom păng, vơt gơnh păng. Gơnh păng gŭ năp. Năp ia mong ia, bơh geh, trun dơh a kah. Tơdah mong kah ngăn ma gŭ he ta mong ia. Geh du păng năp kăp ti mpông. Bu nâm tăng bâr Kôranh Brah păng kuăl. Ri ta ơi, ri mlah lĕ ma he, ri he mĭn êng, he săk, he chon kômâk, he săn bi năp, he bu săn, he dăn Kôranh Brah. Dăn Kôranh Brah lăp ta nuih n'hâm. Khân ay ŭch dăn Kôranh Brah lăp gŭ ta nuih n'hâm khân may đŏng? Ŭch đŏng, rom păng đŏng. Lah ueh ma Kôranh Brah. Nây jêng he, tâo tay he, si nau Kôranh Brah păng si nau ăn he đŏng. Lah ueh ma Kôranh Brah. Ya jêng he say, he uănh tâm ndrôm samƀŭt Pêtrôs rơh 2, nkô̆ 1 trong 10. He, ya, tâo hơi, bơi, lĕ lĕ hơi. Păng lah pô ri, ơi oh nô, ăn khân may njrăng, ăn gĭt nanê̆ ma Brah Ndu kuăl jêh ri săch khân may. Săch khân may. Yorlah dôl ƀư nâm nĕ, khân may mâu mra tŭp ôh. Lah ueh ma Kôranh Brah. Nar aơ Kôranh Brah săch bân. Jêng kơl lah bân lah. Bân geh nau mân lah. Phung êng êng nĕ mân lah păng mâu săch? Ma Kôranh Brah kơt tŏk hên ta ri, ƀon lan hên ta ri, tâm bri drôn ri ƀon lan hên. Ti bu lah, nô ta say săch, lah gâp ri săch êng du huê, mâu geh ta ri. Kôranh Brah săch. Tâm ban tâm, mâu ya bu nơm jêh rom Kôranh Brah lăp tâm nuih n'hâm păng. Năn ri he nơm săch. Nê, he nơm ŭch êng nơm. Mâu di bu nchâp khŏm. Ndrê ăn he. Lah ueh ma Kôranh Brah, lah ueh Kôranh Brah. Lah khân êng ŭch Kôranh Brah gŭ ndrel ma khân êng, rom păng, sông sa ndrel ma păng. Ndrê he. Ai he hăn bơnăp a. Nơm he lu sa. Lĕ he tâm uănh ôh. Lĕ he tâm kơt nê. He geh nuih n'hâm i Kôranh Brah păng. He ŭch păng. Nê, đi ba. Tâm bung prao, bung sĭn. Tâm bung sĭn. Hai prao, bung sĭn.